ႁႂ်ႈလႆႈၵုသူဝ်ႇၵွၼ်ႇ၊ ပေႃႈမႄႈမေႃဢဝ်ၵေႃႈ ႁႂ်ႈလုၵ်ႈဢွၼ်ႇလႆႈၵုသူဝ်ႇ၊ လုၵ်ႈဢွၼ်ႇမေႃဢဝ်ၵေႃႈ ႁႂ်ႈလုၵ်ႈဢွၼ်ႇလႆႈၵုသူဝ်ႇ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ၼၼ်ႉလႄႈ ၽူႈလူင်ႉလႅၼ်ႇ ၽၢႆႇပၢႆးၾိင်ႈငႄႈၾိင်ႈထုင်းလႄႈ ၽူႈယႂ်ႇၵူၼ်းလူင်ၶဝ် ၸတ်းႁဵတ်းပၢင်ဢုပ်ႇဢူဝ်း ၾိင်ႈတႆးၼႂ်းၸူဝ်ႈပၢၼ် ၵူႈလွင်ႈလွင်ႈ ၶၢဝ်းတၢင်း 2 ဝၼ်း ၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 17 ထိုင် 18 လိူၼ်တီႇသႅမ်ႇပႃႇ 2011 တီႈၵဵင်းမႂ်ႇ။ ယိူင်းဢၢၼ်းပၢင်ဢုပ်ႇဢူဝ်း ပွၵ်ႈၵမ်းၼႆႉ ၼိုင်ႈ ပိူဝ်ႈတႃႇထတ်းထွင် တႅမ်ႈမၢႆဝႆႉၾိင်ႈၵဝ်ႇ၊ သွင် ပိူဝ်ႈတႃႇႁူႉပွင်ႇ ယိပ်းတိုဝ်းၾိင်ႈ ႁႂ်ႈထုၵ်ႇမႅၼ်ႈ၊ သၢမ် ပိူဝ်ႈတႃႇပႂ်ႉပႃး ပိုၼ်ၽႄႈၵႂႃႇ ဝၼ်းတႃႇမိူဝ်းၼႃႈ။ ၼႂ်းပၢင်ဢုပ်ႇဢူဝ်း ၸၢႆးပိုၼ်ၶမ်း ၵေႃႉပဵၼ်ၽူႈၵႅဝ်ႈပၢင်သေ မီးၽူႈယႂ်ႇၵူၼ်းလူင် ဢၼ်လူင်ႉလႅၼ်ႇ ၽၢႆႇပၢႆးၾိင်ႈငႄႈၾိင်ႈထုင်းလႄႈ ၸရေးမေႃလိၵ်ႈမေႃထမ်းၶဝ် မႃးပိၼ်ႇပၢႆႇ လႅၵ်ႈလၢႆႈ တၢင်းႁူႉတၢင်းမေႃ ၾိင်ႈထုင်း မိူင်းၼိုင်ႈလႄႈမိူင်းၼိုင်ႈ ဢၼ်ဢမ်ႇမိူၼ်ၵၼ်လႄႈသင်၊ ဢၼ်တိုၵ်ႉယုမ်ႇၽိတ်း ႁဵတ်းၽိတ်းယူႇ ၸိူဝ်းၼၼ်ႉလႄႈသင် ၸဵမ်ဢဝ်ၸိူဝ်းၼႆႉၵႂႃႇ ၼင်ႇႁိုဝ် ၵူၼ်းၼုမ်ႇတႆး ၸိူဝ်းဢၼ်မႃးၽၢႆႇလင် တေဢမ်ႇလူင်လိုမ်း ၾိင်ႈထုင်းတူဝ်ၵဝ်ႇလႄႈ ႁူႉဝႃႈ မိူဝ်ႈၵွၼ်ႇ ပူႇၼၢႆးႁဝ်း ယၢမ်ႈႁဵတ်းသင်မႃး ယၢမ်ႈယူႇၵိၼ်မႃးၸိူင်ႉႁိုဝ် ၸဵမ်ဢဝ် ၶႅၵ်ႇလီပၢင်သႃႉလႄႈ လွင်ႈလူႇလွင်ႈတၢၼ်း ၶိုၼ်ႈဝတ်ႉၶိုၼ်ႈၵျွင်း လွင်ႈမွၵ်ႇ ၸိူဝ်းၼႆႉ။ ယွၼ်ႉၵၢပ်ႈပၢၼ်ယၢမ်းလဵဝ် ၵူၼ်းၼုမ်ႇတႆးၵမ်ႈၼမ် ဢမ်ႇပေႃးႁူႉၸၵ်း ၾိင်ႈထုင်းတူဝ်ၵဝ်ႇသေ ပွႆႇၽႃႈၵွင်ႈလင်ယဝ်ႉ တေႁဵတ်းႁႂ်ႈ ၾိင်ႈထုင်းႁဝ်း ယဵၼ်းပဵၼ်ၾိင်ႈထုင်းပိူၼ်ႈၵႂႃႇလွႆးလွႆး။ ၼင်ႇႁိုဝ် လုၵ်ႈလၢၼ်ႁဝ်း ႁႂ်ႈပေႃးၸၢင်ႈဢဝ် ၾိင်ႈငႄႈၾိင်ႈထုင်းႁဝ်းၼႆႉ ဢမ်ႇႁူင်ႈဢမ်ႇႁၢႆၼၼ်ႉ ႁႂ်ႈလုၵ်ႈဢွၼ်ႇႁဝ်း ဢၼ်ၵႂႃႇတၢင်းၼႃႈတိၵ်းတိၵ်းၼၼ်ႉ ႁႂ်ႈၶိုၼ်းဝၢႆႇတူၺ်း ၶိုၼ်းတၢင်းလင်။ ပေႃးႁဝ်းတေႁေႃးဢဝ်ၼႆႉ လၢႆလၢႆၼႆႉ ဢမ်ႇလႆႈ၊ သမ်ႉႁဝ်းၵေႃႉလဵဝ် လၢတ်ႈၼႆႉ ဢမ်ႇလႆႈ။ ၵွပ်ႈၼၼ်လႄႈ တေလႆႈၽိတ်ႈမွၵ်ႇ ၽူႈမီးပိင်ႇၺႃႇၶဝ်လၢႆၵေႃႉ ၵူၼ်းထဝ်ႈၶဝ်လၢႆၸဝ်ႈ လႆႈမႃးႁူမ်ႈၵၼ်ယဝ်ႉ ႁဝ်းၸင်ႇတေတႅမ်ႈမွၵ်ႇၼႆႉ ပဵၼ်သၢၵ်ႈသေႇ လုၵ်ႈဢွၼ်ႇႁဝ်း ၵႂႃႇမိူဝ်းၼႃႈလႆႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼႆလႄႈ လုၵ်ႈဢွၼ်ႇႁဝ်း တၢင်းၼႃႈၼႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇလီၵွင်ႈလင်ပၼ် ၾိင်ႈငႄႈၾိင်ႈထုင်းႁဝ်း၊ ဢမ်ႇလီၵွင်ႈလင်ပၼ် ၽႅၼ်ႇလိၼ်ႁဝ်း၊ ဢမ်ႇလီၵွင်ႈလင်ပၼ်ၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈႁဝ်း။ ပေႃးတႄႉ တူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇၼႆႉ ၸႂ်မၼ်းၼႆႉ မၼ်းႁႃယၢပ်ႇၼႃႇ၊ ၸႂ်ၼႆႉ ႁႃယၢပ်ႇၼႃႇၼႆလႄႈ ႁႃၵေႃႈဢမ်ႇႁၼ်ၼႃႇ။ ႁၵ်ႉၵေႃႈ ႁဝ်းသမ်ႉလူဝ်ႇႁၵ်ႉ ၸူဝ်ႈႁဝ်းမီးၸႂ်ၼႆႉ။ ပေႃးတူဝ်ႁဝ်းမီးတူဝ်ၸႂ်ၼႆႉ ႁဝ်းသမ်ႉလူဝ်ႇႁၵ်ႉမႄႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈ ပေႃႈမႄႈႁဝ်းလႄႈ ႁဝ်းၸင်ႇပဵၼ်ၵူၼ်း၊ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈ ၸိူဝ်ႉၶိူဝ်းႁဝ်းလႄႈ ၸင်ႇဝႃႈ ႁဝ်းပဵၼ်တႆးၼိုင်ႈၵေႃႉ။ တႆးၼိုင်ႈၵေႃႉ မၼ်းမီးၾိင်ႈငႄႈၾိင်ႈထုင်းယူႇၼၼ်ႉလႄႈ ၵဝ်ၶႂ်ႈႁႂ်ႈဝႃႈ လုၵ်ႈလၢၼ်ၵဝ်တၢင်းၼႃႈ ၵႂႃႇႁဵတ်းသင်သေဢမ်ႇဝႃႈ ယႃႇႁႂ်ႈလႆႈထၢမ်ၵူၼ်းထဝ်ႈထႅင်ႈယဝ်ႉ။ ဢမ်ႇလူဝ်ႇၵႂႃႇထၢမ်ထႅင်ႈတီႈၽႂ်ယဝ်ႉ၊ ဢမ်ႇလူဝ်ႇၵႂႃႇယိူင်ႈၽႂ်ယဝ်ႉ။ ပေႃးဝႃႈ ႁဝ်းတႅမ်ႈဢွၵ်ႇလႆႈၼႂ်းပပ်ႉၼႆ ႁႂ်ႈလုၵ်ႈဢွၼ်ႇႁဝ်း ၵွၵ်းတူၺ်းပပ်ႉလႄႈ မေႃယူႇမေႃသၢင်ႈ မေႃႁဵတ်းသၢင်ႈၵႂႃႇ ပုၼ်ႈတႃႇၾိင်ႈငႄႈၾိင်ႈထုင်းႁဝ်းၼႆႉ။ ဢၼ်ၼႆႉ ပဵၼ်ၶေႃႈယိုၼ်းၼၼ်ႉ ၵေႃႈၶိုဝ်းမီးၸိူင်ႉၼၼ်။ ၸူမ်းမွၵ်ႈၶႃႈ။ မိူၼ်ၼင်ႇ တၢင်းၵႃႈၼူၵ်ႉ တၢင်းၵႃႈတူဝ်း ပေႃးဢမ်ႇတႅမ်ႈဝႆႉလၢတ်ႈဝႆႉ လုၵ်ႈလၢၼ်ၸိူဝ်းမႃးၽၢႆႇလင် တေဢမ်ႇႁူႉဝႃႈ ပဵၼ်တၢင်းၵႃႈၾိင်ႈထုင်းတႆးယဝ်ႉ။ ယွၼ်ႉၼၼ် ၸဵမ်ဢဝ် ၾိင်ႈလူႇၾိင်ႈတၢၼ်း၊ ၾိင်ႈပဵၼ်ၾိင်ႈတၢႆ၊ ၾိင်ႈသႃႇသၼႃႇ၊ ၾိင်ႈ 12 လိူၼ် ၸိူဝ်းၼႆႉ ၸင်ႇဢဝ်မႃးဢုပ်ႇဢူဝ်းၵၼ်။ ပၢင်ဢုပ်ႇဢူဝ်း ပွၵ်ႈၵမ်းၼႆႉ ၸဝ်ႈပိုၼ်ၶမ်းၵေႃႈ ဢဝ်ပုၼ်ႈၽွၼ်း တႃႇတႅမ်ႈပဵၼ်ပပ်ႉသေ တေပိုၼ်ၽႄႈပၼ် ပီႈၼွင်ႉတႆးႁဝ်း ၵူႈတီႈတီႈ။ ယွၼ်ႉဝႃႈ ၾိင်ႈထုင်း မိူင်းၼိုင်ႈလႄႈမိူင်းၼိုင်ႈ ဢမ်ႇမိူၼ်ၵၼ်။ သင်ပီႈၼွင်ႉႁဝ်းၶဝ် ႁူႉလွင်ႈၾိင်ႈငႄႈၾိင်ႈထုင်းလႄႈ မိူင်းၸဝ်ႈၵဝ်ႇ မီးၾိင်ႈထုင်းၸိူင်ႉႁိုဝ် ၶႂ်ႈၽိူမ်ႉထႅမ်သႂ်ႇ ၼႂ်းပပ်ႉၼႆၸိုင် ၵပ်းသိုပ်ႇလႆႈတီႈ ၸၢႆးပိုၼ်ၶမ်း။ မၢႆၽူၼ်း 081 784 6290။ ဢီးမေးလ် taikhun@yahoo.com လႆႈယူႇၶႃႈ။ ပေႃးဢဝ်ၾိင်ႈတႆးဝႃႈတႄႉတႄႉ တႆးဢမ်ႇၼွၼ်းၼိူဝ်ၵူႇ တႆးၼွၼ်းတီႈပႅၵ်ႇ။ ၵွပ်ႈၼႆ ႁဝ်းလိူၵ်ႈႁႃၸိူဝ်ႉၶိူဝ်းဝႃႈ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ၼိူဝ်ၵမ်ႇၽႃႇၼႆႉ ဢၼ်မေႃၼင်ႈၶုပ်ႉၶဝ်ႇႁေလႄႈ ဢၼ်ၵိၼ်ၶဝ်ႈၼိူဝ်ၽိုၼ် တီႈတႄႉၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်ၸိူဝ်ႉၶိူဝ်းႁဝ်းၼႆ။ ပိၵ်ႉသမ်ႉဝႃႈ ၵႂၢမ်းႁဝ်းဢမ်ႇမိူၼ်ၵၼ် လိၵ်ႈႁဝ်းဢမ်ႇမိူၼ်ၵၼ် ၽႃႇသႃႇႁဝ်းဢမ်ႇမိူၼ်ၵၼ်ၵေႃႈ ႁဝ်းယင်းလိူၵ်ႈလႆႈယူႇၶႃႈ ၼႆ။